بسم الله الرحمن الرحيم۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم۔ أما بعد۔ الحمدللہ، اینو نن تینا سنگت آتون اوار مکہ مکرمہ نا تاریخی آ قدیم انگا قبرستان جنت المعلی نا زیارت کن بسنن۔ روایت آتیٹی بریک کہ تقریباً 4000 صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہندا جنت المعلی نا قبرستان ٹی مدفون ءُ، ہندا دا قبرستان ٹی دفن ءُ۔ دا قبرستان مکہ مکرمہ نا تاریخی آ جاگہ غاتیان اسٹ ءِ، ہراکہ بیت اللہ شریف آن خڑک ءِ، دے ٹک ئنا طرفان ءِ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے کہ دا قبرستان ٹی ہر کس دفن مس، دا قبرستان ٹی ہر کس دفن مس، قیامت نا دے آ امن اٹ بش مریک۔ پین روایت اسے ٹی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے کہ نعم المقبرة هذه، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، دا بہترین انگا، جوان انگا قبرستان ءِ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما غان روایت ءِ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے کہ دا مبارک انگا قبرستان آن 70,000 بندغ، دا جنت المعلی قبرستان آن 70,000 بندغ بغیر حساب کتاب آن جنت ٹی داخل مریرہ۔ دا مقدس انگا قبرستان ٹی ام المؤمنین اما خدیجہ رضی اللہ عنہا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا خاندان بنو ہاشم نا اکثر بندغ آک ہنداڑے دفن ءُ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا خاندان بنو ہاشم نا اکثر بندغ آک، بزرگ آک ہندا قبرستان ٹی مدفون ءُ۔ دا قبرستان ٹی اسماء بنت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہا، حضرت عبد الرحمن بن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا پیرہ جناب عبد المطلب اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا الہ ابو طالب اور ایلو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا صاحبزادہ غاک حضرت قاسم رضی اللہ عنہ، حضرت طیب رضی اللہ عنہ، حضرت طاہر رضی اللہ عنہ اور ایلو کیہی صحابہ کرام آک، تابعین آک ہندا قبرستان ٹی مدفون ءُ، ہندا قبرستان جنت المعلی نا قبرستان ٹی دفن ءُ۔ فتح مکہ نا موقع غا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہندا معلی نا کسر اٹ مکہ مکرمہ ٹی داخل مس، ہندا دا معلی نا کسر اٹ مکہ مکرمہ ٹی داخل مس اور حجون ٹی تینا خیمہ مبارک ءِ خلک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے کہ ہر کس دا حرمین نا تہٹی، یعنی مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ ٹی وفات مس، دا حرمین ٹی فوت مس تو قیامت نا دے آ امن و امان اٹ بش مریک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے کہ قیامت نا دے آ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، قیامت نا دے آ اولیکو وار زمین چیرنگک تو ای بش مریوہ۔ اوکان پد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، دوارہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، اوکان پد ای اہل بقیع نا خڑک آ بریوہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے کہ ای اہل بقیع نا خڑک آ بریوہ تو جنت البقیع قبرستان نا بندغ آک کل کنا رہی آ جمع مریرہ۔ اوکان پد ای اہل مکہ نا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، اوکان پد ای اہل مکہ یعنی مکہ مکرمہ والا تا انتظار ءِ کیوہ۔ دا جنت المعلی قبرستان ٹی دفن مروکا اہل ایمان آک قیامت نا دے آ تینا لمہ بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہا نا قیادت ٹی بش مرور۔